Chả. Hay ꞌcọ ꞌsịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnọng ꞌpi ꞌlẹo ꞌcọ au căn ꞌdệt ꞌnọng ꞌdệt ꞌpi, kết nghĩa căn ꞌcọ hưng pi ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌNọng ꞌchái ꞌlẹo khiêm nả ꞌsịn ꞌnớ, khỏi ꞌlẹo ꞌcọ ꞌdệt kênh, ꞌnọng ꞌchái ꞌcọ ꞌdệt kênh. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌsịn ꞌkhắm ꞌmá ꞌnớ ꞌcọ, hay ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmí video é, ꞌsịn ꞌnọng ꞌchái ꞌlẹo ꞌcọ dành thời gian ꞌchí ꞌmứa dăm ꞌpi ꞌnọng, ꞌsịn ꞌnớ, khỏi ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmú kem ꞌsịn ꞌcọ hao ꞌmá, ꞌcọ quái ꞌsịn ꞌnọng ꞌchái dăng, hay ꞌnọng ꞌpi ꞌlẹo ꞌcọ báu đảy ꞌto ꞌnhé căn hương ꞌlẹo é, ꞌsịn ꞌcọ ꞌchí tham ꞌnọng ꞌmắn, hay tham tình hình ꞌnọng ꞌmắn pên chếp pên hám pên lương dú ꞌnị, ꞌsịn ꞌnớ khỏi ꞌlẹo ꞌchí tham ꞌnạ khiêm ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌcoi tỏn ꞌphắng. ꞌLẹo ꞌcọ ủng hộ ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌcọ ꞌnhắng ngắm ꞌquám săng hảư ꞌnọng ꞌpi ꞌsúm khỏi ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌTớ ꞌsúm khỏi ꞌva hảư ꞌtố săng ăn đaư báu ꞌmen báu pên ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ sau ꞌnị hảư ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hay ꞌcọ ꞌsịn ꞌnọng ꞌchái ꞌnọng ới, hay ꞌnọng ꞌpi ꞌlẹo ꞌcọ, ꞌpi ꞌlẹo ꞌcọ pên ꞌpi kết nghĩa ꞌnọng ꞌcọ ꞌva. ꞌCọ té quên căn ꞌdệt ꞌnọng ꞌdệt ꞌpi ꞌlẹo ꞌcọ nẻn mốc nẻn chaư ꞌcọ ꞌva ꞌnọng ới ꞌlẹo. Hay ꞌlẹo, đang ꞌva ꞌsướng ꞌnọng ꞌlẹo ꞌcọ hên ꞌnọng ꞌlung ꞌmứng au video, ꞌlẹo ꞌcọ hên ꞌnọng ꞌlung, ꞌlẹo chắng hên ꞌsịn hên ꞌsịn, ꞌsịn ꞌnớ hay ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmá ꞌpo nả ꞌtó ta căn ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng ꞌpi ꞌlẹo. Báu ꞌchọ tham, báu ꞌchọ tham ꞌnọng tham ꞌmí hảư ꞌnọng ới, ꞌkhắm ꞌmá ꞌnớ. Báu tham ꞌmí ꞌcọ ꞌchọ tham ꞌcọ ꞌnạ ꞌquám ta ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchọ tham ꞌcọ ꞌva ꞌnọng ới, ꞌcọ ꞌsịn hay ꞌcọ ꞌnị ꞌchí tham ꞌnọng ꞌmứng. ꞌNọng pên săng, pên ꞌsứ đaư ꞌnọng chắng ꞌhế pên chếp pên ꞌhại pên hám pên lương dú ꞌnị. ꞌNọng chếp té đaư ꞌsịn ꞌnọng ꞌtố hảư ꞌnị ꞌnọng é, nguyên nhân ꞌmắn ꞌsịn, ví dụ ꞌnặn ꞌnọng ới, ꞌmứng pên ꞌsứ đaư chếp săng, pên săng ꞌsịn. Ăn ꞌmứng hák lỏng phim lả ꞌva ꞌmứng pên ꞌtẹ ꞌsịn, ꞌí é ꞌhụ bái ꞌnọng ới. ꞌSướng ꞌnọng ꞌpi ꞌcọ, ăn đaư ꞌmí ꞌcọ đaư ꞌnớ ꞌcọ chắng ꞌnọng ꞌpi ꞌnớ, ꞌmen căn ꞌnọng chắng ꞌchí ꞌtố ꞌsớ ꞌnị. Té ꞌva ꞌtứ té ꞌnọng, té ꞌnăng báo ꞌnị. Té ꞌnăng báo dú ꞌmía ꞌnị. ꞌNớ ꞌcọ pên ꞌnặn hák ꞌva é quan tâm ꞌva é pay ꞌtáng ꞌviạk, pay ꞌtố sao ꞌtố ꞌkhới ꞌsịn ꞌnớ ꞌcọ pay. Hák é dú ꞌluống điêu. ꞌChí pay bái khá bái ꞌsé tem ꞌná sự trường choi ꞌnị. Pay kin pay ꞌmuôn ꞌcọ pay, chắc pay ꞌnị ꞌnị. Chứ ꞌcọ ꞌtố ꞌhế, ꞌlẹo ꞌmía ꞌnị. ꞌTí ꞌsịn ꞌcọ ꞌmí hák dú ꞌluống điêu ꞌnặn ꞌnớ. Té ꞌchạu hák ꞌphắng ꞌquám ải ꞌquám ꞌim ꞌnị ꞌnớ, té ꞌchạu. Hák tuổi hák tắc ꞌnớ, phủ ꞌmía ꞌnớ ꞌmen căn au căn. ꞌSịn ꞌcọ au ꞌchư au phủ ꞌmía ꞌnị. ꞌSịn phủ ꞌnặn ꞌchí ꞌmá quan tâm ꞌsướng ꞌnặn. ꞌMắn phủ ꞌmí chảu hák pên té té ꞌchạu ꞌmá ꞌnạ ꞌtứ ꞌva ꞌnặn. Ăn ꞌmá pay phủ khuôn ꞌnưng ꞌnặn ꞌmo ꞌnạ pên ꞌvến chếp eo. Pên ꞌvến chếp eo ꞌmá khuối ꞌnị ới. Khuối sam pi phan ꞌvến ta ꞌvến ꞌtứ ꞌva ꞌnặn. Chếp eo ꞌnị. Khuối ꞌhướn khuối ꞌláng ꞌnặn. Nau nông dân, nau phụ nữ, nau thanh niên, ꞌnị ꞌmá ꞌnọng pay ꞌmí ꞌva đảy. Khảu ꞌmí đảy ꞌlụk ꞌva đảy dú căn thanh niên. Sắm ꞌnị, khảu ꞌmí. Sắm ꞌchoi dú sửa ꞌnị, ꞌlẹo ꞌlẹo. Chát pay ꞌlẹo chát pay ꞌlẹo. Nó khổ thì ăn. Cái gì được khen. Khen ó xin xuất phát cái tình yêu, tôi yêu, nặng là tình yêu, cái ăn. Pên té ꞌva ꞌhế au ꞌmía ꞌquá. Té ꞌva au ꞌmía ꞌlẹo, ꞌmía ꞌlẹo, chắng pên ꞌnạ. Chắng pên. Nẳng ꞌchư ꞌhế au ꞌmía, ꞌcọ ꞌva dú, ꞌcọ dú ꞌluống điêu ꞌsịn ꞌnị. Ăn đối sính cu sính kim, sau báu ꞌnón ꞌsịn ꞌnị ꞌquá. Té pay ꞌva ꞌva sau sau ꞌhứ sau té pay ꞌcọ pay. Ơi, pay ꞌhụ ꞌcọ ꞌtố, ꞌnặn ꞌmá ꞌnón, ꞌnặn ꞌnón, ꞌnặn ꞌnón. ꞌSịn chắng ꞌmá pên ơi. Cái gió nó mò pên nắc pên dưới, cái pên, ꞌsịn là chắng là phủ phi phủ sang, thế cái chảu nó páu phi chảu. Ăn đếch nọi. Nó rất tiếng, cá bản cá mương, cô ba nó cũng ꞌhụ, nó. Ăn này cú chảu ꞌnị. Chúng ta cũng sửa như vậy, trường một, ꞌquá ꞌsịn, hạt phi nọi, phi nó sang. Sáng đi lạch, phải lạch. Chứ ꞌnặn ꞌchí ꞌmá hảo ꞌmá ꞌhéng ꞌsướng sau, ꞌcọ ꞌpứng ꞌmí đa pên ꞌpứng ꞌmí đa ꞌva té sính pên ꞌcốn ꞌnặn ꞌnị. Hák ꞌmá ꞌdệt ꞌhéng ꞌnị ꞌcọ ꞌmá ꞌnặn ꞌchong ꞌlẹo ꞌva chaư ꞌchong. ꞌNặn pay ꞌnị ꞌva ꞌdệt lai. ꞌCọ hák ꞌva ꞌdệt lai ꞌchọ ꞌnị ꞌsướng sai ꞌnặn, ꞌmự ꞌsướng sau ꞌnặn. ꞌNặn pay ꞌnị pay ꞌnị. ꞌChọ ꞌmự ꞌva hảư ꞌsướng ví dụ ꞌsướng ꞌháu ꞌcọ phá thai ꞌnị. ꞌHáu ꞌnị ꞌcứn ꞌcọ phá ꞌsướng ꞌnưng ꞌnặn ꞌnị pay ꞌnị. ꞌNặn pay ꞌva ꞌdệt lai. ꞌMá ꞌchương chảu ꞌnớ ngắm ꞌva ꞌmá pua hỉng, ꞌchương ꞌnớ ngắm ꞌva ꞌmắn pua hỉng hák pi ꞌnặn. Hák ꞌpứng quan hệ ꞌpứng ꞌsịn ꞌnị. Té ꞌva ꞌtố mết ꞌtố ꞌnhắng ꞌnị ꞌnớ. ꞌSướng ꞌcọ dăm ꞌnị ꞌnọ. ꞌSướng ꞌcọ pên ꞌtố pay. ꞌCọ ꞌva ꞌmắn ꞌcọ ꞌphạ lắt ꞌi ꞌla, ꞌphạ téng ꞌlống ꞌmướng ꞌlum, ꞌsướng ꞌhặc lắt ꞌsịn ꞌquán ꞌviạk pua ꞌviạk ꞌmía ꞌva. Au căn ꞌnị ꞌmí ꞌlụk ꞌmí tảu, au căn ꞌnăng ꞌnón căn. ꞌChớ dú pên bươn, song sam bươn, ꞌchí chắng ꞌcứ ꞌva chắng ꞌnón căn ꞌtưa ꞌnưng. ꞌChớ ꞌnặn ngắm hảư pua phi pua sang ꞌmá ꞌcọ pay ꞌchu ꞌmự ꞌnớ, ꞌmá pay pua ꞌviạk ꞌnọi, pua ꞌviạk nhái. ꞌNón ꞌcốn bón ꞌnớ. ꞌHáu pua ꞌmía ꞌcọ báu ꞌtị căn sắc cốt ꞌnớ. ꞌHáu quan tâm ꞌpứng ꞌnặn, chắc ꞌdệt kin. ꞌMắn ꞌmo ꞌlẹo ꞌpi dú ꞌcọ pên săng. ꞌLẹo ꞌmắn ꞌchí pên đi chăn, ꞌchớ ꞌva đi chăn ꞌnị hảư khảu ꞌmá ꞌlẹo pét bươn ꞌnọ. Pét bươn tên ꞌnọ, báu ꞌmí săng ꞌnọ ꞌnớ. Hảư bớc khảu ꞌmá bươn thứ cáu ꞌnị. ꞌCọ chắng ꞌlống cưn ꞌnọ. ꞌTố rõ ràng chăn ꞌnị ꞌnọ. ꞌChí chắng ngắm hảư ꞌcốn ꞌnị ꞌnọ. ꞌNắm ꞌlé săng hảư chảu ꞌcọ chả ꞌcọ ꞌsư. ꞌChớ ꞌnắm ꞌlé hảư ꞌchí ꞌmá tai chảu ꞌnọ ôn sia. ꞌChí ngắm pay ngắm ꞌlẹo lai ꞌcốn lai ꞌva lai ꞌpá ái chai khứ ải khứ ꞌlẹo ꞌmá ꞌcọ. Pay ꞌchí tai té hák. ꞌMắn phi sam ꞌcọ ꞌdệt. ꞌPá sửa ꞌvạy. ꞌNặn ꞌlé ꞌcọ ꞌnọi ꞌdệt mết, ꞌnặn mết thứ song ꞌdệt mết thứ ꞌva ꞌnặn. ꞌDệt lỏ ꞌdệt mết ꞌsướng ꞌkhạy ꞌnị ꞌcọ ꞌnăng hảư pang khứ ꞌvạy, khứ ải ꞌmá ꞌcọ bươn. ꞌChí ꞌcứn sửa ꞌvạy. ꞌChí ꞌcạ ꞌnị ꞌcứn lăng chảu kin da, ꞌmắn chắng báu hóm báu khen, ꞌmắn ꞌchí pên té ꞌnặp phi ꞌnị. ꞌNị ꞌkhạy ꞌmắn ꞌpá sửa ꞌvạy, lai kin da dú. ꞌTố mết ꞌtố ꞌnhắng ꞌtớ ꞌva ꞌmắn báu hỉ ꞌnớ ꞌnị. Báu hỉ ꞌnớ ꞌsướng ꞌcạ ꞌnị ꞌcứn lăng ꞌnặn. ꞌNớ ꞌcọ ꞌtố, ꞌnớ ꞌcọ ꞌtố ꞌnớ té ꞌhướn ꞌnị. ꞌTố ꞌnớ ꞌcọ ꞌpi ꞌchái ꞌpi ꞌcới. ꞌChớ ꞌcọ ꞌmía ꞌchục chắc căn sau căn ꞌmá. ꞌCọ ꞌnớ ꞌnặn dả ꞌmắn nháư chảu ꞌnặn ꞌnọ cút. ꞌMá ꞌmắn ꞌva pên ꞌnọ, pên săng chẻo ꞌmá ꞌnọ, pên săng ꞌcọ pên khám ꞌnớ ꞌmắn ꞌmí ꞌchịa ꞌnị. Pay thử ꞌnị ꞌnọ, pay hên ꞌchịa pên săng ꞌnị. ꞌNọi ꞌháu pay thử ꞌnị, ꞌcọ hét thử ꞌnị, ꞌpứng ꞌnặn ꞌmắn ảnh hưởng ꞌmắn huyết áp à, hoặc là tiểu đường à. ꞌChí ꞌháu báu pên ꞌnặn ꞌcọ là bình thường thôi, ꞌpứng ꞌnặn ꞌnạ. Pay khám săng ꞌcọ ꞌva báu pên săng. Thử ꞌhụ ꞌva ꞌnị. ꞌChí chắng ꞌtố mết ꞌtố ꞌnhắng ꞌnặn. ꞌNớ chắng ꞌmứa bản cáp bản máư ꞌnị. ꞌChí chắng ꞌtố sa ải. ꞌChớ đi ꞌmứa đảy ꞌnị, bản bắt đi ải ꞌnị. Sa ải ꞌmứa bản ꞌnọng ꞌnớ pay ꞌnớ. Báu pay háng, pay lắc pay háng, báu ꞌnón ꞌcốn điêu đảy. ꞌCọ ꞌsướng ꞌnọng ꞌva ꞌsứ ꞌí ꞌnọ. Dản phải ꞌnhính dô ꞌmá sáư. Hák dản phải ꞌnhính ꞌnị chắng hua ꞌnọ. ꞌChớ hảư ải ꞌmá cu ꞌsịn ải ꞌcọ ꞌmứa. ꞌTo pay ꞌchái, ꞌto pay ꞌchái, chảu pay ꞌcháng ꞌnớ ꞌva. ꞌCháng ꞌnặn ꞌcháng ꞌnưới. ꞌCọ ꞌlen ꞌhụ dau ꞌhụ da, ꞌsứ đi ải. ꞌNọ ꞌnị pên ꞌvện pên ꞌnị ꞌnặn chết bươn, pét bươn. ꞌTố sa ꞌmá, báu ꞌchí ꞌtố ꞌvạy ꞌsứ ꞌí ꞌnặn, pên ꞌnị chảu ꞌnị, báu ꞌva ꞌquá. ꞌCọ ꞌcứ ꞌnọng pên cứ ꞌmắn ꞌmí chảu ꞌmía thứ song ꞌnị ꞌcọ đảy. ꞌCọ bón ꞌnị ꞌnị ꞌnặn ꞌchí ꞌva ꞌsứ chảu. ꞌVa báu đi ꞌnớ là bươn ꞌnị ꞌsịn ꞌnặn, hảư bươn ꞌnị ꞌhụ ꞌva pên ꞌnị ꞌnặn. Báu hủ ꞌtưa ꞌlẹ, ꞌcọ bón pay ꞌnị, ꞌcọ kết dao kết da kin ꞌnị. ꞌVa ꞌnặn ꞌnọ, ꞌcọ ꞌchớ ꞌpo ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ hák ꞌva ꞌsứ ꞌí, ꞌcọ ꞌva hên nắc hên ꞌnưới. Hên ꞌí ơi, ꞌnọng hảư pay ꞌtớ ꞌpi ꞌtớ ꞌnọng, ꞌcọ ꞌmí ꞌdệt hảư pay, ꞌcọ ꞌva ꞌsứ ꞌnọng. ꞌChí ꞌnặn chắng ải, chắng ꞌva hảư, chắng đủ điện, chắng ꞌnón, hẳn chảu ꞌchí ꞌmá ꞌtáng ꞌnị ꞌnặn ꞌcọ. Ính ꞌmo ꞌhêng ꞌchí ꞌmá ꞌcốn điêu, pay ꞌcốn điêu nả, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmắn ꞌcứn ꞌmá ꞌhướn. Ính ꞌmo căn ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ꞌpi, ꞌchí ꞌvạy ꞌhụ lai điện, ꞌchí pay ꞌtứ căn, pay ꞌchu căn. Ính ꞌva pay say pay ꞌtao, ꞌva ꞌnị pay so ꞌtáng, pay ꞌnưng ꞌmắn ꞌva pay da. ꞌCọ ꞌva ꞌnặn, ꞌchí ꞌnặn ꞌtếng ꞌhướn, ꞌcọ báu tin, ꞌva ꞌcọ báu tin, ꞌchí ꞌnặn ꞌmá ꞌcứn ꞌnị. ꞌCứn ꞌnị, ꞌcứn ꞌmắn ꞌva. Chứ ꞌnọng ꞌnhính ꞌnhính phủ phủ kéo ꞌnị. Nó ꞌnón ꞌnị ꞌếm, ꞌmắn ꞌtẹo ꞌmắn ꞌếm ꞌmo chảu. Nó ꞌcọ báu pên ꞌtẹ a, ꞌmắn ꞌcọ báu pên, pên ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌtố, hák ꞌtố đảy ꞌchạu, hák ꞌtố sửa. ꞌTố, ꞌva ꞌtố, ꞌtố sáư ꞌnị ꞌhế, ꞌphắng ꞌquám ꞌmắn ꞌnị, ꞌphắng ꞌquám ꞌmắn ꞌnị sửa ꞌnị. ꞌMắn ꞌcọ ỉn phủ ứn ꞌmắn, ꞌmắn ꞌchí pên ꞌcọ đảy, ꞌcọ ꞌva ꞌnặn thôi. ꞌNọng ꞌcọ báu tin ꞌtẹ lo, ꞌsịn báu tin ꞌnớ, ꞌsịn chảu ꞌmứa ꞌviạk ꞌmá ꞌmưa ꞌnị ꞌnọ. ꞌMưa ꞌcọ ꞌmá tai ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌva báu tin ꞌnạ, ꞌsịn ꞌmá kẻ đảy hả, tin ꞌnặn ꞌnhính ꞌnhắng hảy, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌnhắng hảy, ꞌnhắng hảy. Tin ꞌpéng ꞌnị, ꞌnhắng hảy, cắn ꞌnọng pi ꞌsịn ꞌnhắng hảy. ꞌMen, ꞌmen. ꞌmen, tai ꞌnị, tin ꞌpéng ꞌnị. ꞌNhắng ꞌcọ sai ꞌnớ, ꞌcọ chắng ꞌhế ꞌva lo, ꞌva ꞌchí kếp lỏ kếp sa ꞌvắn ꞌnớ. Hảư ꞌnọng pay ꞌtoi, ꞌlẹo hảư ꞌcọ ꞌnhính ꞌmắn điêu lai. ꞌSịn ꞌkhắm ꞌva ꞌnị, chảu cá ꞌlặc pay ꞌlặc dú ꞌsịn. Chảu ꞌnị ꞌmía pay ꞌnị ꞌhế phủ ꞌnhính báu hảư khắm, ꞌsịn ꞌmá ꞌnị ꞌva ꞌnặn ꞌmá. ꞌMắn kếp dao ꞌva ꞌsịn. ꞌHế báu hảư phủ ꞌnhính khắm, ꞌmắn pên kếp ꞌchạư phủ ứn ꞌnớ, ꞌcọ ꞌmí phaư ꞌnớ, pên chảu hák pay ꞌnớ ꞌquá. Chảu hák pay kin pay ăn. Ăn chảu ꞌmá au da lo, chảu hák ꞌmá au ꞌmá kin ꞌnặn ꞌmo chảu lo, ꞌmắn ꞌcọ au báu ꞌlứt báu ꞌdọi ꞌto lỏ ꞌnọng ơi. ꞌNhính ꞌva ꞌnặn. Khay ꞌnọ, khay pên nả lo, ta ꞌnọng ꞌchí ꞌmá au da ꞌcọ lai. Lo đảy au phaư ứn ꞌmá au hảư chảu. Khay ꞌva ꞌếm ꞌme, au ꞌếm ꞌme ꞌmá ꞌchoi ꞌcọ lai lo. Hảư ꞌmắn au pay ꞌsớ pay ꞌtạu ꞌnị, ꞌmá khắm ꞌmá hảư. ꞌNhắng hảư phaư ứn tôm hảư chảu kin ꞌlé, ꞌmá ꞌchư ꞌtứ chảu hák ꞌdệt kin ꞌcọ lai. Chảu hák au da ꞌmá kin chảu lo ꞌmắn báu pên ꞌcọ lai ꞌnọng ơi. Kin ꞌcọ chảu hák kin ꞌnị lo, ꞌmí phaư khắm. Ăn ꞌmắn chắng ꞌhế, ꞌdọn ꞌhế ꞌnọng. Hák ꞌdệt kin ꞌnớ chảu hák tôm kin ꞌnớ. Khay ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ơi, khay ꞌphắng ꞌnọng ꞌchái ꞌmắn ꞌtố lo, ꞌcọ ꞌmen ꞌva lo, ꞌcọ báu ꞌchư ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn hả. Lóng phim, au video khửn ꞌtáng kênh ꞌcọ lai ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmen ꞌva lo, ꞌcọ khay ꞌphắng ꞌnọng ꞌtố ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ ꞌcọ ꞌchí hiểu ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. ꞌQuám ꞌtố ăn pă ꞌchái ꞌháu lo, ꞌcọ ꞌva ꞌtọn ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌhụ ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌcọ báu ꞌchư ꞌhế ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn hả. É đảy đing đảy like, é đảy video, ꞌlẹo ꞌmắn ꞌdệt ꞌcọ lai, ꞌmá ꞌmen ꞌva lo, khay khỏi chắng ꞌhụ, chắng hên. Lo khay, ꞌmí ꞌsịn ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌcọ ꞌva lo, ăn nả ꞌviạk ꞌnị lo. ꞌMắn ꞌcọ báu ꞌchọ ꞌtố hảư ꞌpi ꞌnọng kéng ꞌva bản ꞌmướng ꞌháu ꞌnghín ꞌcọ lai, ꞌchọ ꞌmắn nả. ꞌCọ ꞌva ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn lo, ꞌcọ ꞌmáu chếp lai, ꞌmáu ꞌsảy mảy chaư, ꞌcọ ꞌsúm ꞌmún ꞌsúm ꞌmún ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ ꞌva lo, ꞌcọ chắc ꞌchí ꞌvạu ꞌchí ꞌtố sáư phaư, ꞌtố sáư ꞌpi sáư ꞌnọng ꞌtếng ꞌhướn ꞌnọng ꞌcọ ꞌtố ꞌlẹo. ꞌCọ ꞌva lo ꞌpi ꞌnọng ꞌpi ꞌhướn ꞌchớ ꞌnớ ꞌcọ ꞌhế báu tin, ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn lo, ꞌcọ ꞌvạy ꞌdệt kênh ꞌnọng, khay quay video lai. ꞌSịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng ꞌhướn ꞌpi ꞌnọng báu tin ꞌnọng ꞌmắn lai. ꞌSịn ꞌtố sáư ꞌnọng té chảu khảu lăng ꞌpi ꞌnọng ơi, té hính pên ꞌmá khe. ꞌSịn ꞌnớ, ꞌháu ꞌmắn ꞌcọ ꞌháu ꞌsảy mảy chaư, ꞌsịn ꞌcọ ꞌháu dú thôi, ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌsướng ꞌmen ꞌnọng ꞌmắn ꞌtố ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí hiểu é, báu hiểu é ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ, ꞌsịn ꞌnớ. Khay ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ ꞌquá pên é lai, báu dú đảy ꞌlẹo, ta ꞌhế hên phủ ꞌnhính lo ꞌcọ ꞌháu cản chaư dú thôi. Báu dú đảy hên phủ ꞌnhính nả, ꞌsịn ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ ngắm dản tai ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn lo ꞌmắn ꞌcọ báu ứt đảy, ꞌsịn ꞌcọ chắng ꞌtố. ꞌSịn khay ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn lo ꞌcọ ꞌchọ, ꞌvặn ꞌcọ ꞌchọ ꞌtố sáư ꞌtếng ꞌhướn ꞌlẹo thôi, ꞌchọ báu au khửn nả. Video hảư ꞌpi ꞌnọng hên, ꞌcọ ꞌva ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ ngắm. Ăn ngắm đảy é, ăn báu ngắm đảy é ꞌpi ꞌnọng ơi. Chắng khỏi ꞌphắng ꞌnọng ꞌchái ꞌtố nả. Lo, khay ꞌmá au khửn nả, video hảư ꞌpi ꞌnọng hên, ꞌpi ꞌnọng đaư ngắm ính đu. Lo, ải ꞌpi ꞌpo ꞌme đaư ꞌnhắng ꞌhụ kếp đau kếp da ꞌsịn. ꞌHụ ꞌsịn ꞌnớ, ꞌdệt bình luận tin nhắn ꞌmá hảư ꞌkhọ đaư, lon đen ꞌchí đi. ꞌChí khen, ꞌcọ ꞌchí khói ꞌviến tai, ꞌsịn ꞌlế ꞌsịn, ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ chắng au khửn video ꞌpi ꞌnọng ơi. Khay lo ꞌcọ au khửn video lo ꞌcọ ꞌmứa au da ꞌcọ ꞌếm ꞌnái ꞌcọ bản cá bản máư. Lo khay ꞌếm thảu ꞌnái ꞌcọ lăng kếp hảư kin. Khay ꞌnọng ꞌchái ꞌcọ lăng kin, khay lo ꞌcọ ꞌchí đi ꞌtẹ ꞌcọ báu ꞌhế au hính ꞌmen thôi ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌcọ lăng ꞌmắn ꞌcọ hính kin thôi. Khay ꞌnọng ꞌnung lo ꞌcọ ꞌchí ꞌcọ kin da hính thảu hính ꞌnái ꞌmướng khón. ꞌVa ꞌmắn hák ꞌpưa ꞌphén, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchọ sáo ꞌtáng ứn ꞌtáng ꞌnáư, ꞌlẹo ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ chắng ꞌchí sáo ꞌmá, ꞌpi ꞌnọng ꞌnị ꞌcọ ꞌchí ꞌchư ꞌhê ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn hák ꞌva ꞌnạ. ꞌNọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌsịn ꞌtẹ, ꞌkhắm ꞌva ꞌnạ ꞌhại ꞌcọ ꞌva ꞌnạ ꞌhại đảy, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌLẹo nả ꞌviạk ꞌnị ꞌva báu ꞌtố, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchọ ꞌtố, ꞌmắn ꞌháu dăm ꞌvạy, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí sia tắm ꞌmó ꞌcọ, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ dăm ꞌcọ ꞌhọt bón tai ꞌtẹ, ꞌchí ꞌhọt bón tai. ꞌNọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ ngắm bón tún đaư. ꞌTạ ꞌva ꞌnạ ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌcọ chắng ꞌdệt ók video, ꞌdệt ók hảư ꞌpi ꞌnọng bản ꞌmướng sáu hên, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn ꞌnị ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌcoi theo dõi kênh, ꞌlẹo kéng ꞌva ủng hộ ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌcọ thông cảm ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌLẹo ăn ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌdệt báu ꞌmen báu pên, ꞌlẹo ꞌcọ chắng ꞌcoi bình luận, nhắc nhở. ꞌSướng ꞌnọng ꞌchái Khiêm ꞌlẹo kéng ꞌsúm khỏi, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌLẹo khỏi ꞌlẹo ꞌcọ ăn dau da ꞌchí cứu chữa ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn, ꞌlẹo ꞌcọ pên báu ꞌhế ꞌmí săng cá đaư ꞌnọi ꞌnưng, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌquám ꞌpá bản phản muôn ꞌnạ. ꞌSịn ꞌnớ lông điên ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn thôi, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Dừng máy ꞌnớ. Pay ꞌnớ, pay ꞌchí dú ꞌnớ, hảư ải pay ꞌnớ. ꞌKhạy ꞌcọ ꞌsịn ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌhê ꞌmá au dau au da, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmá au ế ꞌlẹo, ꞌkhắm ꞌva ꞌlẹo ꞌcốn điêu ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn hák ꞌmá au thôi, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌKhạy ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌnọng ꞌpi ꞌcốn ꞌnưng ꞌcốn ꞌnặn ꞌmá au ꞌchoi ꞌsịn ꞌsịn, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌhê ꞌnọng ꞌnung ꞌmắn, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌhê ꞌnọng ꞌpi ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌmắn báu ꞌpọm báu ꞌpơng căn ꞌnớ, ꞌva đảy pay, ꞌva báu đảy pay, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌSịn ꞌlẹo ꞌkhạy ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌchí ꞌmá au dau au da ꞌcốn ꞌnặn, ꞌkhạy ꞌchí ꞌmá au ꞌcọ ên ꞌnái ăn ꞌchí ꞌchom kin dú ꞌnặn. ꞌKhạy ꞌva ꞌchí ꞌmá au ꞌchu ꞌnặn, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva báu ꞌmí cu ꞌmí kin, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí hảư ải ꞌmá ꞌchoi ꞌmá cu ꞌnớ. ꞌPứng ăn ꞌnạ ꞌviạk ải ꞌviạk ꞌnặn ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmí ế ꞌlẹo, ꞌkhắm ꞌva ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌnọng ꞌnung ꞌchí ꞌmá au. ꞌSịn ꞌlẹo ꞌcọ ꞌkhe điên hảư ꞌmá ải. ꞌSịn ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí hảư ải ꞌmá pay cu pay ꞌchoi, pay au da ꞌchoi ꞌnọng ꞌmá kin. Au ꞌmá ꞌpéng, ꞌva đảy pay ꞌnớ ꞌnọng. ꞌMí ꞌtẹ ꞌcọ pay ꞌva ꞌmí cá đaư ꞌnị ꞌnọi ꞌsịn. ꞌLẹo ꞌcọ ꞌngớn săng ꞌngớn sung ꞌnạ ꞌsịn, ꞌmí ải ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí ꞌchoi ꞌnọng ꞌnung ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌkhạy ꞌva ꞌnọng ꞌchí ꞌmá au da, ꞌnọng ꞌcọ ꞌnéo ꞌí ꞌva ꞌkhe điên ꞌmá hảư ꞌmá ꞌí ꞌmá ải. ꞌLẹo phải ꞌmí cu ꞌmá au, phải ꞌcốn điêu chảu hák ꞌmá au ꞌnặn. ꞌMắn ꞌcọ ꞌchí báu ꞌloi ꞌtạu ꞌva đi, đi ꞌva ꞌnặn đi, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí báu ꞌvén đảy. ꞌKhạy ꞌnọng ꞌnung ꞌcọ ngắm bớng cai, ꞌtứng lăng ꞌnọng au da ꞌmá kin ꞌnặn. ꞌCốn điêu chảu hák au ꞌmá kin thôi ꞌnớ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí da ꞌnặn ꞌnọng ꞌnớ. Da ꞌcọ ꞌmá ꞌhế ꞌkếp, ꞌlẹo ꞌcọ phải ꞌmí ꞌcốn au ꞌmá hảư kin, tổm hảư kin, ꞌmắn chắng đi. ꞌSịn ꞌí ꞌva ꞌnặn. ꞌKhạy ꞌnọng ngắm theo dõi báu ꞌnặn, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá kin kỉ bón kỉ ꞌcốn ꞌlẹo. ꞌPứng ăn ꞌnạ ꞌếm đaư ꞌkếp hảư ải ꞌlẹo đi ꞌlẹo, ꞌkhạy ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá kin kỉ ꞌtưa đaư kỉ ꞌcốn ꞌlẹo. Sí ꞌcốn ꞌnớ. Au kem bản, au ꞌkếp hảư ꞌnọng ꞌnhính pay ꞌhọt sáu. ꞌHọt sáu, bản, ꞌnọng ꞌnhính pay, ꞌnặn ꞌcọ chảu pay au. ꞌMắn au ꞌtáng, ꞌmắn hảư ꞌnọng chảu ꞌmá au. Thì ꞌcọ pên ꞌpé ꞌmí ꞌcọ ꞌva ꞌmá hảư ꞌnọng. ꞌMắn thứ sam ꞌmá sí ꞌcọ pên chảu pay au mết. ꞌVa chảu pay ꞌchoi sáu ꞌlạ, ví dụ là chảu ꞌnhá khắm ꞌmá ꞌcọ da ꞌnị. ꞌMá pay au da ꞌnớ ꞌcọ ꞌvớn, ꞌtẹ ꞌva ꞌnọng hảư kiểm tra ꞌnặn ꞌmo chảu. ꞌTẹ ꞌva hảư chảu kiểm tra. ꞌNéo lỏ báu ꞌkhe ꞌnặn ꞌnọng ꞌmá ꞌcọ ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌvớn hảư kiểm tra ꞌnặn ꞌmo. ꞌCọ báu ꞌhịn ꞌlẹo. Sau ꞌcọ ꞌva, ô, ꞌmắn ꞌtẹ ꞌva ꞌcọ ứn ꞌnớ đảy mết, sau ꞌcọ ꞌva ꞌnặn ꞌmá ꞌí ꞌchí ꞌlẹo. ꞌVa ꞌnớ sau ꞌcọ ứn ꞌnớ ꞌsịn ꞌnọng ꞌcọ chắng sau. ꞌKhạy ꞌcọ ꞌnọng ꞌmá kin ꞌtọn ꞌlẹo ꞌchọ ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí phản ứng hớp ꞌcọ ꞌchọ. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmá bón, ꞌva ꞌmá bón thứ hai ꞌnớ ꞌcọ pên ꞌlạ. ꞌLạ ꞌtoi ải ím ꞌva. ꞌKhạy ꞌnọng ꞌcọ cố gắng, cố gắng kin da, ꞌkhéng thảu ꞌcốn. ꞌLẹo ꞌkháo đaư dau da ꞌnọng ꞌnung ꞌchí ꞌcọ kin ế ꞌlẹo, ꞌkhắm ꞌva ăn ꞌnạ ꞌva ải ăn phi sang ꞌnị. ꞌNọng pay ꞌhế ꞌdệt đảy, ꞌkháo đaư ꞌmắn ꞌchí pên nẳng phi nẳng sang ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌhụ đảy. ꞌSịn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnung ꞌcoi hươn phi sang sia bớng é. Lỏ ꞌva ꞌdệt phi ꞌdệt sang sia bớng ꞌva ꞌmắn hả ꞌmớ bớng ꞌmen nả ꞌnọng ꞌmớ ꞌchớ ꞌcoi sa bón ứn ꞌmớ kin nả ứn ꞌva nả ꞌva kin ꞌtáng ứn ꞌmắn bớng ꞌmen nả ꞌnớ. Hảư ứn sang nả ꞌnọng ꞌcoi ăn ꞌva phi bái sang ꞌnớ ꞌnọng ꞌcọ ꞌhọt 12 bón ꞌnớ ꞌva nả. Sửa pên 12 bón ꞌnớ. Cơn lai ꞌcọ ꞌmí sang ăn ꞌnớ ꞌcọ ꞌdệt ꞌmí ꞌnớ nả. ꞌNọng kin ꞌtẹ ꞌvến ꞌcọ ꞌnớ. ꞌNớ ꞌcháo ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌchớ ꞌcoi ꞌcọ ꞌchọ thông video ꞌnớ ꞌcọ ꞌmú ꞌnọng ꞌchái ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng.